ป๊าดทุกคน ดีเจคนดังแห่งเมืองอุบลลอยไปหาธิดาลาวอยู่ที่นอนนาคาเฟ่ ม่วนกุ๊บค่ำคืนนี้ เกือบจะตกข่าวเลยข้อย สบายดีเอฟซีแฟนคลับทุกทุกท่าน มาพบมาพ้อกันค่อยค่ำยามแลง อาบน้ำอาบใน เปลี่ยนชุดใหม่ แล้วก็มานั่งเคลียร์โทรศัพท์ ลิ้นเคลียร์ไปเคลียร์มา ดันไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มว่าซั่นเด้ งอมือเข้าแล้วก็แนวนี้แนวนี้อยู่เด้ ท่านผู้ชมเอ้ย แนวนี้แนวนี้อยู่เด้ แล้วแนมไปทั้งข้างซ้ายข้างขวา อ้าว ดีเจคนดังแห่งเมืองอุบ ล ท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นส่งเสริมตั้งแต่รุ่นพ่อต่อใส่รุ่นลูก สมัยก่อนน่ะ พวกเจ้าฮู้บ่ โทรทัศน์บ่ดัง YouTube บ่มี แอปฟ้าแฮงแล้ว ต่อต่อยังบ่ทันเกิด เกิดมีแต่ทีวี โทรทัศน์กับวิทยุ เออ ตอนนั้นวิทยุนี่ดัง ไผ จะเป็นศิลปินนี่ ไผอัดแผ่นออกมา อัดกาเซ็ต อัดเทปออกมานี่นะ ค้านไปหาสถานีวิทยุได๋ สมัยก่อนนี่นะ ดีเจจัดรายการวิทยุนี่ โอ้ย ส่ำดาราคนหนึ่ง ความโด่งความดัง บ่ว่าจะเป็นนักฮ้องชื่อเสียงโด่งดัง นักฮ้องบ่ดังก็ซ่าง ล้วนแล้วแต่เที่ยวไปหาแต่ดีเจจัดรายการทางวิทยุ แล้วดีเจสาวน้ำยืนนี่นะ ข้อยได้ฟังตั้งแต่ข้อยยังน้อยๆ แต่ข้อยบ่ฮู้สีหน้าท่าทางเพิ่นเป็นคนแนวใด ตุ้ย จอย ดำ เกี้ยง ขาว บ่ฮู้ จนว่าข้อยมาติดตามแวดวงการหมอลำเนาะ ตอนนั้นข้อยมาติดตามอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ก็เห็นทั้งดีเจสาวน้ำยืนไปติดตามเช่นเดียวกันเนาะ เห็นดีเจสาวน้ำยืนไปเบิ่งคลิปเบิ่งข่าว ข้อยก็ได้ติดตามจากสาวน้ำยืนมาตลอด แล้วข้อยก็เลยตัดสินใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับหมอลำนับตั้งแต่นั้นมาแหละ และต่อมาดีเจสาวน้ำยืนก็ออกจากจุดนั้น ก็ไปติดตามหลายคน เฮ็ดข่าวเฮ็ดคลิปต่างๆนานา แล้วมื้อนี้บ่คิดบ่ฝัน ว่าดีเจสาวน้ำยืนเพิ่นก็เป็นเอฟซีแฟนคลับของน้องธิดาลาวเช่นเดียวกัน ซึ่งข้อยรู้สึกดีอกดีใจแทนน้องธิดาลาวในฐานะที่เป็นคนลาวนำกัน ก็บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นเป็นดีเจคนดัง หลายรุ่นที่ได้ไปเพิ่งพาอาศัยเพิ่น ให้เปิดเพลงให้แหน่ ให้ผลักดันให้แหน่ เออ สมัยก่อนมันบ่คือสมัยนี้ สมัยนี้น่ะ ปล่อยลงทาง YouTube หั่น คนก็จะเห็นเป็นร้อยเป็นพัน โอกาสคนจะเห็นก็หลาย สมัยก่อนนี่คันบ่ปล่อยลงใส่วิทยุนี่มันแล้วเลย คันบ่ปล่อยใส่รายการวิทยุน่ะ คนก็จะบ่ได้ยิน ปล่อยไปแล้ว คันว่าดีเจหั่นปล่อยเพลงนี้ดุหลายเนาะ มาจัดรายการมื้อใดก็ปล่อย ปล่อย ปล่อย มาจัดรายการมื้อหนึ่งปล่อยอีกสองสามรอบ โอ้โห เพลงนั้นก็สิดังขึ้น ดังขึ้น ดังขึ้น แฮ่งปล่อยหลาย คนฟังวิทยุก็แฮ่งได้ยินหลาย คนก็สิจื่อทำนองเสียงฮ้องของเพลงนั้นว่าซั่นนะ ท่านผู้ชมเนาะ เออ น้องธิดาลาวก็เป็นผู้หนึ่งที่ว่าดีเจสาวน้ำยืนเพิ่นให้การเอิ้นว่าสนับสนุนเนาะ เออ เฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าว แบบบ่หยุดบ่หย่อนเลยแหละ จะเป็นข่าวดัง จะเป็นข่าวบ่ดัง เพิ่นก็เฮ็ดตลอด ด้วยความว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงกับพ่อภู ศรีวิไลมาก่อนแล้ว ท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ตลอด เฮ็ดแข่งขันกับเจบ่าวลาวนี่แหละ เจบ่าวลาวก็เฮ็ดธิดาลาวเป็นหลัก ผู้ที่สองมาก็อาอ้าย บัดอันที่สามมาก็อาจจะเป็นศิลปินวงต่างๆ ผู้ใดลงผู้ใดขึ้น แต่ว่าหลักๆก็สิแม่นธิดาลาวกับอาอ้าย ดีเจสาวน้ำยืนก็คือกันได้เนี่ย ท่านผู้ชมเอ้ย แล้วไปมื้อวานนี่บ่ไปล่า หาของต้อนของฝาก อินทผลัมซั่นตั่ว ฮู้บ่ ในชีวิตนี่น่ะ ข้อยก็ยังบ่เคยกินจักบาท ถามว่าอยู่ทางฝั่งลาวมี ทางฝั่งลาวนี่ก็ปลูกหลาย คนลาวนี่แหละมาปลูกหลายอยู่ แถวข้อยอยู่ก็หลายอยู่ เนาะ แต่ว่ามันแพงซั่นนะ ท่านผู้ชม มันแพง โลหนึ่งสิประมาณ 100 กับ 200 บาท สูสีกับอันน่ะ สูสีกับหมากอย่างทุเรียนน่ะ เผลอๆจะแพงกว่าทุเรียนซ้ำ เออ แต่ว่าทุเรียนนี่แพงส่ำใดก็ซื้อกินอยู่เด้ หน่วยหนึ่ง โลหนึ่งประมาณแสนกว่า เกือบ 200 บาทก็ซื้อมากิน แต่ว่าทุเรียนนี่กินแล้วมันก็รู้สึกว่าคือว่าสิอิ่มคาวกว่า คันไปกินอินทผลัมมันบ่อิ่มคาว มันสิอิ่มแต่ของหวาน ก็เลยบ่อยากลองเทื่อ เบิ่งเดือนหน้าครับ เดือนหน้าคันว่าเงินไปเลาะเป็นกรรมกร พอได้ค่าแรงก็สิลองซื้อมาชิมเบิ่งก่อน ยามนี้แหละ อินทผลัมเห็นเขาเจ้าขายห้อยเต็มข้างถนน รายละเอียดให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปนี้ สาวน้ำยืนกับ ผัวของเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังกับน้องธิดาลาว ไปชมพร้อมกันเลย กินแกงไก่ โอ้ย มาแต่ไสหม่องนี้ แกงไก่อีอีมาแต่ไสนี่ ยายเขาก็ได้ยินเด้นี่ 5 วันเท่าไหร่นะลูก 5 วันเท่าไหร่นะ อันนี้ เดือนกรกฎาค ม เดี๋ยวละกดละกด อันนี้พอดีมื้อนี้ พ่อบุญกับแม่สาวน้ำยืนมาเยี่ยมบ้านศรีวิไลเด้อค่ะเด้อ 5 วันหนึ่ง พอดีมาเฮ็ดท่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนำพี่ปรารถนากับน้องไอกับ เอาแม่นหยังจะจริงจ้าอีกบัดนี้ ขอลูกหนึ่ง โอเคค่ะ แต่ละ หมู่หน้ามื้น อันนี้ลูกเป็นเพื่อนแล้วมัน บ่ได้ธรรมดาเด้หลานยายอะแต่ละคน มามานี่ลูก ที่จักผู้ขี้ดื้อๆได้ มานี ่มานี่มานี่ มามา แต่ละน้องพึ่งเข้าไปไหม ถ้าสิมาส้มหน่อไม้ส้มนี่นี่ มามา ส้ม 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 วันที่ 15 นี้นะคะ 7 นาฬิกาตรงนะคะ หน่อไม้ส้มค่ะ มีตัวอ้ายด้วยครั บ พอดีอยากให้เพื่อ นๆ มีผัวเยอะตัวไอ้ว่าซั่น อ่ะ พี่มังกรถ่ายยัง ตัวอ้าย เดี๋ยวนะ เห็นบ่ทุกคน รู้สึกเป็นเกียรติหลายที่ดีเจสาวน้ำยืนเพิ่นตามหาธิดาลาวฮอดบ้านฮอดเฮือนเลย ความจริงน่ะ ระดับดีเจสาวน้ำยืนน่ะ คนโด่งคนดัง มีแต่คนสิเข้าหาเพิ่นได๋ คันถ้าเพิ่นบ่ฮักบ่แพงน้องธิดาลาวนี่ เพิ่นก็คงบ่ตามหา แต่ว่าตอนน้องธิดาลาว ถ้าจำบ่ผิด ตอนน้องธิดาลาวไป ขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ทางอุบล ดีเจสาวน้ำยืนกับอันน่ะ ผัวของเพิ่นก็ไปเกาะขอบเวทีพุ้นได๋ ไปหาน้องธิดาลาวได๋ ต้องขออภัยเด้อ บ่ฮู้ว่าผัวของดีเจสาวน้ำยืนชื่ออีหยังเนาะ คันผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาแหน่ สิจื่อเอาไว้ เพราะสิได้เอิ้นเพิ่นถูกนะเนาะ เออ ดีเจสาวน้ำยืนกะเบิ่งสีหน้าท่าทางอายุก็สิราวๆประมาณ 40 ต้นๆนี่บ่ทุกคนเนาะ 40 ต้นๆนี่แหละ พ่อผู้นี่ก็สิ 50 ต้นๆหน่อยนึงเนาะ ดีเจสาวน้ำยืนก็สิ 40 ต้นๆเนาะ เออ ว่าอุบลสารคามก็ห่างไกลกันเติบได้เนาะ เออ ออกจากอุบลแล้วจังหวัดใดต่อไปเกาะ อุบล ขอนแก่นบ่ ขอนแก่น แล้วจึงเป็นสารคามบ่ บ่ได้เบิ่งแผนที่นะท่านผู้ชมเนาะ เอ้า ก็เอาเป็นว่าพวกเจ้าเห็นคลิปบ่ สนุกสนาน ต่อนี้ไปก็ดีเจสาวน้ำยืนอาจจะได้เปิดเพลงแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เพราะได้เต้นร่วมกันแล้วเด้ เออ ได้มาดีดมาเต้นนำกันแล้ว เพลงนี้อาจจะโด่งจะดังใน วงเล่าก็เป็นไปได้ท่านผู้ชมเนาะ เอ้า ก็แสดงความยินดี ไปพุ้นกินปลามาพี้กินซี้น ดีเจสาวน้ำยืนมาฮอดบ้านฮอดเฮือน เอาของมาฝากลูกสาวธิดาลาวของเพิ่น คันเพิ่นบ่ฮักบ่หอม เพิ่นก็บ่ตามหาขนาดนี้ ก็ขอให้ดีเจสาวน้ำยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ให้ธิดาลาวมาเท่าใดก็ ให้ได้กลับคืนไปหลายเท่ากว่านั้นเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กันแล้วกัน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลาท่านผู้ชมไปก่อน สบายดี